Ao mauri ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio n te tairiki aei. Ao riki ngkoe naba ae ko raonira inanon ara live n te tai aei, are ti a roko inanon ara aoa ni kauki Tabati. Ao I a bon rangi ni kukurei ni butimwaeingkami nakon ara taromauri ae uarereke are ti na kauka iai kanoan ara Tabati n te tai aei. Ao raomi ae na raoningkami inanon ami kauki Tabati n te tai aei, ngai ae Wanikaia Tauti. Ao imwain ae ti na waaki nako ni kauka ara Tabati inanon te tai aio, ao e bon riai bwa ti na kaukira n te tataro. Ao ike kam mena iai, n taabo ake kam mena iai irarikin ami rerio, ao n taabo naba ake kam mamataku iai iaon te live n te tai aei, ike kam mena iai ao ti a bobaraki n tataro ibukin kaukara. Te Uea ae moan te mwaaka, ti karabwako ao ti kaitauko n te tai aio, ngkai ko a manga anganira ara tai te Uea, ngaira taan ongora te Uea, bwa ti na ongoraeakina am taeka ae kakawaki n te tai aei te Uea, are e na riki bwa kanikinaean ao moanakin ara Tabati n te tai aei te Uea. Ao n te tai aio te Uea, ao I butiko iroun Tamneim n ibuobuoki, ngkai boni ngaia ara tia reirei ni koaua, bwa ko na karuoa Tamneim ae mwaaka nakoia kaain taan ongora n te tai aei te Uea, bwa a na kona ni karekea tibwangaia man te rongorongo are ti na taekinna n te tai aei. Ao tiaki ti ngaia naba te Uea, ma I bon uringai te Uea, bwa I kakoaua bwa bon akea wanawanau ao rabakau, ma I butiko bwa ko na raonai te Uea, bwa N na kona n taekina am taeka nakon are ko tangiria. Ti kaaniko n aikai iroun Natim are Iesu. Amen. Ao n te tai aio ao I kan tibwaua te kibu ae kuneaki n te kauoua n Timoteo, ana kauoua n reta Bauro nakon te tia Tuatua. Ana kauoua n reta Bauro are te tia Tuatua nakon Timoteo. Timoteo 2, kabwara au bure. Timoteo 3, ao te kibu 16 nakon 17, are e na riki bwa kaukakin ao moanakin ara Tabati n te tai aei. Ao ti kakoaua bwa n te rongorongo aei ao e taekinaki rongorongon ke bonganan te Baibara inanoni maiura. Ao ti kakoaua naba bwa n te tai aio ao ti a toua mwanekan te ririki ae 2026. Ao e boni kakawaki bwa ti na aera, ke ti na nora iai kakawakin ao rineakin te kibu aei, bwa ngaia ae na buokira ao n uarokoira inanon ana kantaninga te Atua, riki ngkai ti tabe n tataninga manga okin ara tia Kamaiu. Ngkana ti uringa Ioane 14 ao 1 nakon 3, ao e bon taekinaki ikai bwa aio bon ana berita ara tia Kamaiu are Iesu Kristo. Ngke e mena i aon te aonnaba aei ao e taekinaki bwa e nang waerake ao e tuangiia ana reirei. A na tai rawawata nanomi, kam na onimakina te Atua ao kam na onimakinai naba, bwa a bati nne ni maeka n ana auti Tamau, ao ngke akea ao I a kaman tuangkami. Bwa N na nako ni katauraoi nnemi mwaimi, ao ngkana I nako ni katauraoi nnemi mwaimi ao I a manga nako mai ni kairingkami nakoiu, bwa ike I mena iai ao kam na mena naba iai. Ao anne te berita ae ti teimatoa ni kawakinna ke e teimatoa n anganira te kantaninga ae te aonnaba aei tiaki raoi nnera ni koaua. Ngaia are ara kibu n te tai aei, ngkai ti kakoaua bwa ti a rinanon te ririki ae boou, ti nang toua te mwaneka ke ti a toutoua nanon Tianuare, ao e bon riai ao e boni kakawaki bwa ti na rinea te kibu naba aio, bwa ngaia ae na buokira ni kawakinira ao ni kairira nakon ana kantaninga te Atua. Ngkana ti uringa te te boki ae te Kaotioti 22 ao te kibu ae 12, e taekinaki: Noria, I a waetata n roko ao e mena irou te bai n anganga bwa boon te mwakuri, bwa N na anganiia aomata ni kabaneia n ai aron aia mwakuri nako. Ao n te rongorongo aei ao e taekinaki bwa ngkana e oki Iesu, e bon taekinna bwa e a waetata n roko, bwa e nang anga boon te mwakuri. Tera ara mwakuri n te aonnaba aei? Ae ngaia ae na aera? E na kairira nakoni motikakin taekara. Bwa e bon taekinna bwa e nang anga boon aia mwakuri aomata ni kabane. Te mwakuri ae raoiroi ke tao te mwakuri ae buakaka. Ngaia are, ara kibu ae ti rineia ibukin kaukakin ara Tabati n te tai aei, e na buokira, ao ni kakorakoraira, ao n tuangira te kawai ae ti na kona n toua inanon te ririki ae boou aei, bwa ti aonga ni kona ni bane n tauraoi imwain okin ara Tia Kamaiu. Ao te kibu aei ae nangi maan rea taekana, ma e nangi kakawaki bwa ti na manga kaokia, ao ni kauringira inanon ara aua ni kauki Tabati n te tai aei. Ao e taku taekana, e anganaki te aba te Baibara ni kabanea iroun Tamnein te Atua, ao e manena nakon te reirei, ao nakoni kaotaan ana buakaka te aomata nakoina, ao nakoni manga kaetana, ao nakoni kawanawanaana n te raoiroi. Ao te kibu 17, bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua, ao e na kabaneaki ni kaetaki nangina nakoni mwakuri aika raraoi ni bane. Ti noria n te kibu aei, ao e anganira bwa te moani kantaninga e anganira ae kangai, e nako mai ia te boki ae te Baibara? Ao aei e na, n te rongorongo ke tao n te titiraki ae ti kateia aei, e na buokira ni kamatata raoi bwa tera raoi bonganan te Baibara, tera raoi ke e nako, tera raoi kakawakin te Baibara. Bwa ngkana ti ata te tabo ae nako mai iai, ao ti a kakoaua naba bwa e aera? Anne e na anganira te kantaninga ae, ke e na anganira te kantaninga bwa te taeka ae mena, ae koreaki inanon te boki ae te Baibara, a bon rangi ni kakawaki. Ao e taku, e anganaki te aba te Baibara ni kabanea iroun Tamnein te Atua. Ti kakoaua bwa ni moan te kibu ae 16 anne, 2 Timoteo 3:16, ao ni moana anne e taekinaki n 16 anne, ao ti kakoaua bwa e bon roko te Baibara aei mairoun Tamnein te Atua. Are nanona bwa ti kakoaua bwa te boki ae te Baibara aei, akea ae bwaibwai iai. Bwa bon Tamnein te Atua, ke te Atua ae ngaia ae aera? E bwaibwai iai. Ao e anganaki, ke, ao e bon taekinna, ao e anganaki te aba. Antai ae anganaki te boki ae te Baibara? Boni ngaira aikai ni kabane n te aonnaba aei. Are nanona bwa akea ae tukaki, ao akea ae kariaiakaki, tao ti ngaia ae na wareka te Baibara, bwa boni ngaira aikai n tatabemanira nako, ke kaain te aonnaba aio ni kabane. Ti na reita nako ara wareware, ao e taku taekan te rongorongo ane imwina, ao e taku, ao e manena nakon te reirei. Ti kakoaua bwa bonganan te boki ae te Baibara, mani Karikani Bwaai nakon te boki ae te Kaotioti, ao ngaia ae taekinaki bwa a manena ibukin te reirei. Nanona kanoan te boki ae te Baibara aio ni kabane, ae ngaia ti warekia n te tai aei, bonganaia ngkai ti anganaki iroun te Tamnei ae Raoiroi, a manena ibukin te reirei. Are nanona bwa ti kantaningaki bwa ti na wawareka ara Baibara ni katoa bong. N tabetai ao ti a ti anaa te Baibara aio, ti ti kabongana n tain te, tao te Tabati, ke tao te kauki Tabati. Ao ngkana ti roko, ao ti a manga katikui i aan mwengara. Ao n tabetai e a bon tiku naba n te tai anne ni karokoa e a manga roko te Tabati ae na roko. Ao anne tiaki te bwai ae kantaningaki inanon ana taeka te Atua. Bwa e tangirira te Atua bwa ti na warekia ni katoa bong. Bwa e aonga n reke reireiara, ao e aonga n reke otara mai iai, ao kairani maiura ngkai ti tabe n nakonako n te aonnaba aei n tataninga manga okin ara Tia Kamaiu. Ti na reita nako ara wareware, ao e taku, ao e manena nakon te reirei, ao nakoni kaotaan ana buakaka te aomata nakoina. Ao ti kakoaua bwa n te rongorongo aei, ao e tuangira bwa e na kaoti ara bure ke ara kairua ni kabane. Bwa inanon ana taeka te Atua, ao e mwaiti bwaai aika a koreaki inanona. Ae ngaia ni maiura aio, ao ti kona n nakonako, ao ti kona n aki ataibwai. Ma ngke ti tia ni wareka ana taeka te Atua, ao e anganira naba te kantaninga ae ngaia te bwai are imwaira ke tao te bwai are ti kakaraoia anne, e boni bure. Ti kona n nori tua ake 10. Ko na tai ira, n tabetai ao ti kona n, ti anai bwaai ao iroura e aki bure, ma ngaia ti kona n aranna bwa te bure, ibukina bwa e bon tuangira te Baibara bwa ti na tai ira. A mwaiti taeka i nanon tua akana 10 aikanne, ae ngaia e kona ni buokira ao ni kairira nakon kaetara ke ni kaotakin bwaai aika bubuaka ae ti kona ni karaoi, ao ti aki ataia aika, ti aki ataia bwa e buakaka. Ma ngke ti wareka ana taeka te Atua, ao ngaia e a uotira nakon ara kantaninga ae tuangira bwa e tabuaki te bwai anne. Ngaia anne bonganan te Baibara, ke? Ao ti na reita nako riki te wareware anne, ao e taku. Ao nakoni kaotan ana buakaka te aomata nakoina, ao nakoni manga kaetana, ao nakoni kawanawanana n te raoiroi. Ao tiaki ti ngaia anne tokira, ngkana ti karaoa te mwakuri ae buakaka ao e kaotia te Atua nakoira bwa e buakaka man ana taeka, e aki tangirira te Atua bwa ti na tiku n arora anne. Ma e a manga buokira n aron ae taekinaki, e a manga buokira ni kaeti arora nakon ae raoiroi are e tangiraki man ana taeka te Atua. N aron ae bon kamataataki ikanne, ao nakoni manga kaetana, ao nakoni kawanawanana n te raoiroi. Are nanona bwa te Atua e aki tangirira bwa ti na tiku n arora are ti teimatoa i nanona are e kairua arei. Ma e tangirira bwa ti na manga kaetaki, ao ti na manga borikaki i nanon te waaki ae raoiroi, i nanon ana taeka te Atua. Ti na reita nako riki ara wareware nakon are te kibu 17. Ao aio bukina ae rangi kakawaki, bukin tera, ke tao ti kona ni katea te titiraki ae kangai, bukin tera ngkai e anganira te Baibara Tamara are i karawa. Ke bukin tera ngkai e anganira ana taeka te Atua, ae te Baibara, nakoira ngaira ana aomata, ke nakoira ngaira aikai n tatabemanira nako. Ao e taku taekana bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua. Ao aio ana kantaninga te Atua ae e tiku, ao e mena i nanona, i nanon te bong teuana ma teuana. E tangiriia ana aomata bwa a na moan riki n raoiroi. N aron ane e taekinaki bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua. Are nanona bwa ngkana ti wawareka ana taeka te Atua, ao ti kakoroa nanon ana taeka te Atua ae e anganira bwa kairan maiura, ao tera ae e na riki? Ti na kona n riki n raoiroi nakon are e tangiria Tamara are i karawa. Ao kabanean rabanen te kibu ane 17, ao e taku taekana. Ao e na kaetaki bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua, ao a na kabaneaki ni kaetaki nangina nakoni mwakuri aika raraoi ni bane. Ke? Ao anne bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua, ao a na bane ni kaetaki nangina nakoni mwakuri aika raraoi ni kabane. Ke? Are nanona, i nanon te kibu aei, ao anne raoi ana boto n iango, ao ana kantaninga Tamara are i karawa, bwa ti aonga ni kona n riki ni moan te raoiroi, ao bane ni kaetaki arora aika bubuaka, n aron are e taekinaki n te n te kibu 16, are bonganan te Baibara, are e na kaeti arora man ae buakaka nakon ae raoiroi. Ao ti kakoaua bwa anne ana kantaninga te Atua, ke? N aron ane e taekinaki n te kibu ane 17, bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua, ao a na kabaneaki ni kaetaki nangina nakoni mwakuri aika raraoi ni kabane. Ke? Ao anne bonganan ana taeka te Atua. Ngke e karuoa nakoira, ngke e anganiia ana burabeti bwa a na koreia, ngke e mwamwakuri te Tamnei ae Raoiroi i nanoia ana burabeti ni kabane, bwa a na korea te boki ae te Baibara bwa e aonga ni bwanin raoi, ao e manena ibukin reireiara, bwa e aonga ni bane ni kaetaki nangira ni kabane nakoni mwakuri aika aika raraoi ni bane. Ke? Are ngkana e kona n reke, ke ngkana ti nora bonganan te boki ae te Baibara ma ana kantaninga te Atua, bwa e aonga n ra, e iangoia bwa ti na kona ni bane n tauraoi imwain okin ara tia kamaiu. Ao ti kona ni katea te titiraki n aron ane e taekinaki ikanne n ane te kibu 17, bwa e aonga ni moan te raoiroi ana aomata te Atua, ke? Ao ngaira ti kona ni katea te titiraki ae uarereke ae kangai, bukin tera ae kaitirinea te kibu aei i nanon ara kauki Tabati n te tai aei, ke? Ao ti kona n nora bukina ae nangi kakawaki, ke? Ke tao ti kona ni kaeka man te kibu aei, ni karekei ara iango n ane te kibu 17, bwa e aonga n ae ti mwananga naba i nanon te ririki ae boou aei. Ao ti kona n riki n raoiroi ke ni karaoi mwakuri aika raraoi ni kaineti nakon ana kantaninga te Atua. Are nanona bwa n te ririki aei, ao ngkai ti tabe n toutoua kawain te ririki aei ni waaki nako i nanona, ao ngkana ti airi ma ana taeka te Atua, ao ti na kona ni kaea ana kantaninga te Atua, ae ti na kona ni karaoi mwakuri aika raraoi ni kabane. Ao anne ngkanne te kakawakin ana taeka te Atua i nanoni maiura ae ti kona n noria n te tairiki aei. N te tairiki aei ao, ke i nanon ara kauki Tabati n te tai aei, ao ti kakoaua bwa e rangi ni bongana te boki ae te Baibara. Inanon naba te ririki ae boou ae ti a mwananga inanona n te tai aei, e rangi ni bongana naba te boki ae te Baibara bwa ti na teimatoa ni wawarekia. N aron are I taekinna mai mwaina, ao n tabetai ao ti uota te Baibara aio ngkana ti nako n taromauri, ao ngke ti oki n taromauri ao ti a katikua naba iaon ara taibora, ni karokoa e a manga tibwa roko te Tabati, tao ni karokoa e a manga roko te Tabati are imwina, ao ti a tibwa manga anaia ao n uotia nakon te taromauri. Are nanona bwa ti kona ni kangai bwa ti teuana ara tai ni wareka te Baibara inanon teuana te wiki ke n tabetai ai bon akea. Ma n te rongorongo n te tairiki aei, ke tao inanon ara kauki Tabati n te tai aei, e anganira te kantaninga ae bubura ke aei bwa ti nang bon riai ni wareka ana taeka te Atua. Ngkana ti uringa kunaia ataei, ke tao te kuna ae nang aneneaki, wareka am Baibara ao tataro ni katoa bong, ao ko na rikirake man rikirake man rikirake. Are nanona bwa ni maiura aio ao ti bon aki kona n rikirake inanoni maiura ngkana ti aki bwaina teuare Baibara ao ti aki tataro ni katoa bong. Ao anne ngkanne tibwangara are e a riki bwa kaukakin ara Tabati n te tai aei. Ngkoe ae ko mena i rarikin am rerio inanon te aoa aio, te aoa ae kakawaki aio, ao ngkoe naba ae ko teimatoa n raonai ao ni mamataku iaon ara live n te tai aei, I teimatoa n, ke I teimatoa ni kakarabwako ngkai ko a tia n raonai ao n anga am tai ae uarereke bwa ko na raonai inanon ara tai ni kauki Tabati n te tai aei. Ao e na raoniko te Uea inanon am tai ni waaki inanon ana Tabati n te tai aei, ao riki ngkai ti a mwananga inanon te ririki ae boou aei. E na bati ni kakabwaiaki ana taeka te Atua. Ao ti na boni butiia Tamneina ae mwaaka, ngkai boni ngaia raoi ara tia reirei ni koaua, bwa ngkana iai baika ti aki nori n te kibu aei ke tao ti aki taekini inanon te kibu aika uoua aikai, ao ngkai boni ngaia ara tia reirei ni koaua, ke boni ngaia are e taekinna Iesu bwa e na kanakomaia bwa ara tia ibuobuoki are e na buokira ni kaokaotaira inanoni maiura ke n anganira kaotakira man ana taeka te Atua. Ao ti na tataro ni butiia bwa e na raonira ke ni kamatataira riki inanon ana taeka ae ti a tibwa tia ni maroroakinna n te tai aei. Ao ike kam mena iai ao ti a bobaraki n tataro ao ti a kainira mai ikai. Te Uea ae moan te mwaaka, ti karabwako ao ti kaitauko inanon aoan am Tabati ae kakawaki aei. Ko a tia ni kawakinira te Uea mai moan te wiki, mani moani bongin te wiki ni karokoa ti a manga roko inanon aoan am Tabati aei. Ko a tia ni kakabwaiaira te Uea inanona, ko a tia n anganira te kukurei, kaitarakin tao ana mwakuri te riaboro are e teimatoa n uruira iai, ma ko a tia n raonira te Uea inanon mwanangara inanon te wiki ae bwanin te tai aei te Uea. Ao n te tai naba aei te Uea ao I a bon tataro te Uea ibukiia taan ongora n te tai aei iaon te rerio ao i rarikira naba n te live te Uea are a teimatoa ni mamataku n taabo ake a mena iai te Uea. I tataro naba ibukiia te Uea bwa ko na anganiia te oota man te rongorongo aei. Ao ni karuoa Tamneim ae mwaaka te Uea bwa e na mena irouia. Ao e na mwamwakuri i nanoia, ni kona n ururinga te rongorongo ae taekinaki n 2 Timoteo 3:16 te Uea. Are e na bon anganira iai am kantaninga i aoni bonganan am boki ae te Baibara te Uea. Ao I butiko te Uea iroun Tamneim n ibuobuoki, bwa ngkana iai terana te Uea ae ti aki taekinna n te tai aei ke tao ti aki kabwarabwara, I butiko te Uea bwa ko na raoniia te koraki ae a bane n ongora n te tai aei. Ao ni mamataku te Uea bwa ko na kona n reireinia riki te Uea ao ni kaukia aia iango i nanon am kibu ke i nanon am taeka are ti a tibwa tia ni warekia n te tai aei. Kakabwaiaira ngaira aikai ni kabane te Uea, ma ara utu ni kabane, ao nikiran aoan te tairiki aei te Uea, ti boni butiko naba te Uea bwa ko na raonira. Ngkai ti aki kona n atai ruanikai ana mwakuri te riaboro te Uea, ma ti katikui bwaai ni kabane nakoim bwa ko na raonira te Uea i nanon ara Tabati ae kakawaki ae ti a rin nako i nanona. Ma ngkai te Uea, ni karokoa ti a manga roko n tokin am Tabati te Uea ae ti mena i nanona n te tai aei. Kakabwaiaira riki te Uea ma taan ongora, ao raonira riki iroun Natim are Iesu, are boni ngaia kawaira ni kaaniko. Amen.